Awakan ronon ewa tesani. Awáronki iká iki nane pipipipibaini onpax xeai kaai. Kaxonki iká iki weanman pake. Pakexon onpax xeakasabi atikoma iketianronki nenixonresti aká iki. Akaitian tii atoshiai keska iketianronki aká iki, benkex taeki ishtonbires wakeinabainkin. Ronon ewakaibira ja bikasi. Jaskáketianronki westíora taeoribichoki ronon ewa nea iki. Ja nea mapeinabainkironki awakan ten arita iki. Jainoaxki koshi meanabekona iki. Ja awaki koshichaira iká iki. Jaskara ixonki, awakan ronon ewa ramakaya aniai tesaa iki. Ramara matonki aká ninkákin ixon onanti kopí, nato yokábo en mato akai. Jaskarabo ninkatax noa shinanmeeti kopí. ¿Jaweki awakan pipipipibaina iki? ¿Jaweranoki awá kaa iki? ¿Jenenkoniaxki awá betan ronon ewa jawe ibekona iki? ¿Tsoaki yosmachaa iká iki?